Karaida epol enaba luka ituŋa kokison lo Bukedea, eutar amoot iboro luka ebaga. Isubusin lu epolok olemunoi lu da epoto kiŋa agwel iboro kes emamete do kaparan na lolo. Keda cut iboro ŋun lu imuratos, ikulukulun, akokore ka ice boro lu ipisio da, kes da ationo agwel. Robert Akope, akorion lo elomuta lo ejai Ocodoŋ, ŋesi ebala ebe akirot naka agwelanes da etiono ido abu do kodaka ainyakar ibaren luke aitodol atecepak nadi ikeunor etiai kec. Eyautu ikulukulun agwelar, arai eoŋ lo Ocodoŋ Kidoŋole, konye epian eparan na lolo. Esubit ebala da tu isubusin lo kapana bere ikulukulun lu ikoto jin kuna kwata. Saŋakinete kwa kasa kanyeu. Bikodu ya kasa kanyeu ni saŋakinete kasa kanya be kare. Sipro bunu be nyaka de ŋudu kare ŋalu sore. Nye Joyce Mary Aulikol ebala ebe ne duc ejaatatar ituŋa ekapanakinos ainumunum aparasia nu apolok, etapec duc lu arokok da adapakin nen aisir ebe luce. Ebala da ebe koto kereki ilosion toma apakio nu acoikinanoi kanuka awate wok. Nasana nyame ebaga ekoto aidarit awate. Aidarit awate acoikina. Narai ko kwa nosion aparasia na. Etioko iko kwa na kajanyo doko pani kerekina launa na banga. Mam ekoto acaca ni papu. Ekoto na nyaka ni. Nyagula narai kicie kesi kadakin sosi kanu itesi nu acakunosi kwap karaida ejaasi kesi kakapakina do akiro nuka ebaga. Ekot ituŋa aidar iboro kisodi ok karai egwelarete, egwelarete kesi kajenit bon ejai esomero da. Mam ekot agwelar karai aimotor anwan bo narai ejai esomero. Eboŋ ŋes do arai bo akoriak aikalitoi wala anyakat ikasim. Eŋoro. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.